Tini yo BBC ni khe le betha sal ktor sal, ha, BBC Rising Day bahchamo sal sei. Khe BBC yo khe bahchamo bai phiaomo abo reing tong ou. Bahchamo khe borsi chichaih no kái tong ha, tini bai khe. Khe phiaomo le borsi chidouh, borsi chidouh chouh no ong ye tong khou. Tma ong mi kau ortho khe, saisinoi borsi ba, hing khe don ching ye se raisa ye, mainai chung ching chung, brao ching brao, BBC, BCN chingcha ye, chorai wang tring khe ekosni skang pho, brao abo khe khe le tong ha, abo dei thannglai dei, thannglai dei, saisinoi borsi sning. Wo khe BBC bahchamo sal, abo ni hing ye brao, abo sal no chini no khe lalai ha, tini ni sal, sal dokma November saisinoi, borsi sning ma wo. Khe saisinoi borsi skuh, abo khe May no kha sakholma, saisinoi borsi skuh wo khe bo BBC phiaomo sal, abo ni hing ye tongphi ou. Brao ba se phiaomo bai bahchamo sal, abo ni chini BBC khe tong tha mi. Kauma pho no wang tini sai tongmo tong ou, kauma khe khupor kaham sa nai. Bo chini BBC ni chini motto, kauma kathoimo, ma bsong song chidouh tang chrama. Abo no, bo chini BBC Rising Day yo, somoi maimo pho tini mai khe waithamma, nung ye tong ha, sikroi ha sing khe. Skang thero tini chini kau kathoimo, ma bsong song chidouh tang chrama no pore na, arphuh bung brao no sa ha, Thanng di, ha manang wo, akhe joto brouh rao ni thing yo Khristo ni kautma kaham no sa khnari di. Te taoh krungha pore nai. Galati bsong songha tang chaibi tang suh no pore nai. Himba chung ong pho, kchuha ni amen ong pho, chung kautma kaham saihmo yamani, tre juda no saih tong sing khe, abo bung le baptisma yagmo mai thou. Skang wo chung samo dei, taoh pho ang nrao no saphi ou, je keha brouh maimo ni bade wo tre juda kautma no saih ye tong sing khe, bung baptisma yagmo mai thou. Isor ni kauthai kthar pore khalaimo, ta khe Isor srabo ri thou. Amen. Khe taklai ni chini kauma khe, kau gathoimo, ma bsong chidouh tang chrama, khupor kaham sa nai, mo se tini chini kauma le ong ye tong ou. Khe khupor kaham, mo khupor kaham le tma phi, skang thero chini khaphang wo choungmai na. Khupor kaham le Jisu Khristo thoi ye bahchamo, abo dei khe bung mokto khemo, abo ni kau no no khupor kaham, abo dei chini sasro dei yo sa ou. Khe khupor kaham, khupor hing ya sing khe bo news mo, abo no pho no chung hingphi mai ou. Abo ha sing khe, purthimbi ni kau, news le tma jai ha sing khe skang wo chung khna ya khoma, kau kta, tini breaking news pho ong thou, khakchangma, khupor pho no ong thou, jija ong thou, abo pho no news. Hing ye abo pho no kau bre le khupor no. Khupor kaham no. Khe tini chung nainaima le bo gospel, khupor kaham, Jisu Khristo thoi bahchamo ni kau no chung nainaima khe sing kha de sna. Khe bo Mark boi khe, khupor kaham Mathai, Mark, Luk, John mo. Abo chung tham chung bri si yo pho, bo Mark khe are khe fail sa pho chung si ou. Boi pho boi ba se thaoh, steh thaoh se ong tong ou. Khe bo khe, bo se bo khe, Jisu Khristo bung ministry khe ye, purthimbi yo samung tang tong pho bo si tham kchar. Abo samung tang tongmo ni bsing yo, abo khe soi yag mi, abo ni khe krung rao. Sakthu de khe snungnai rao le saphi ou. Khe bo khe Jisu Khristo, mainai bung thoipai ye bo si kholpheh chini yakgu wo se, bo boi no soi yag ou. Are pho no saphi ou. Khe boro wo chung si ya naima khupor kaham sanai mo. Chini kau gathoimo ma songchi nuh tang chrama. Boro wo tai pho ang pore thanng ha, ma pho. Bo sanai le sbo phi, hing ya sing khe Jisu Khristo bung ni je samo kauthai se. Tini bung thoipai ye uchih ha, mai hinai bo nuhmaimo bsaoh ni mmang abo le ongsi ya, thoipai ye bung bahcha phuh wo. Bahcha ha himba sorgo kaiya khe ni skang wo bung samo abo ni sa ou. Bo khe, ami ha sing khe bini sichu rao no kau kchaih nangmo. Are hing chung Bible ni pho no chung ye lamai ou. Bo samo zaga khe Galili. Abo mai hinai location no srai khe se yamai sing khe Galili, ongba Jerusalem, ongba abo je pho, abo girja wo tong phuh wo samo, abo hing no khe ye tong ou. Khe tma ong ba ye khupor kaham sanaima bo ba, tma ni ortho wo sa phi mi. Moro nai ha sing khe, Jisu Khristo bini sichu rao no ha manang wo, purthimbi manang wo thanng ye sichu sna nai. Abo khupor kaham, Jisu thoi ye bahchamo ni kautma no sakhouh ye khna ri nai. Khathoinai sna nai. Abo ni hing ye chung bchi ye lamai ou. Khe boro wo khupor kaham sanaimo no Jisu Khristo bung mai hinai sorgo kaiya khe ni skang wo phaisuh ye betha khe bini sichu rao no kau kchaih nangmo le. Tma ong mi bo khe, Jisu Khristo bung ni je pho no betha kha khe khe ye, mai hinai purthimbi yo khathoinai bor khe ye khupor kaham ni mormo, ortho no si man khe ye mchumo ni baoh ye. Abo ni hing ye chung si ye lamai ou. Khe kehamo khe khupor kaham, tai sa ha khupor kaham de tma ja phi. Khupor kaham le Jisu Khristo thoimo bai bahchamo, mukto khemo. Abo ni hing chung bara khe khe samai nai. Khe abo khuiphi pho no tre jate ja khe pho no klauma khe pho sanai mai sing khe bo thai thai tham bai pho. Ang samo se, abo ni samchu ou. Khe, kenima, khupor kaham no tma ong ba ye sanai nang phi. Abo ni chini khaphang wo prosno, question tongmai ou. Tai boro bore thanng ha, Galati song ha, tang chai tang suh kito wo. Tini khupor kaham no sa ya ong tong ha sing khe, abo brouh rao le baptismaimo nangnaima. Are srai se khe sakhouh tong mi, aro mi khupor kaham no sa ya jati bai ha para ong ha sing khe betha krima suh. Boro wo duari se simo, songkurtham tang chingnima rao chung si ou, Isor ni samung tang ya, ha bai jati ni kma nai are samo rao pho no chung si ou. Aro mi tini boro wo kehama wo Galati song ha tang chai bedeng school sisa pore slam nai khe sing khe. Himba chung ong pho, chung ha ni angel ong pho, chung kautma kaham saihmo ya mani tre juda kau no saih tong sing khe, abo bung le baptismaimo mai thou. Srai se. Skang wo chung samo dei, taoh pho ang nrao no saphi ou, je keha brouh nrao maimo ni bade wo tre juda kautma no saih ye tong sing khe, bung baptismaimo mai thou. Tang sukma pho no bo bo no. Aro mi, tini khathoinai rao bai le chini khe ye mai ni tang bandra, chung no yaphaih rimo, chini khe tang bandra, brouh thaoh le khupor kaham. Khathoi ya rao no khathoinai bano nai, tini mnao zaga wo kpi sna nai, abo mo se ongwi tong ha. Tini Isor ni kau ye man tre jama rao no financial campaign, rangkho poicha la se ma dei ha. Khe tre purthimbi yo cha chuanaima, tongnaima, chánaima, tre kau rao no se chung sa ye tongri tong ha sing khe bo khupor kaham ni slái yo baptismaimo nangnaima srai srai khe sasro sa ou. Aro mi Isor ni kauthai le thaiha pho no bara kroi tini kom pho no ongthang ya. Aro bari krima suh se. Mungthamma, khupor kaham sanai daito le sbo phi, mo no samchu ou. Tini yo khupor kaham sanma daito le sbo hing ya sing khe tini nung bai ang se daito thuh ye tong mi. Dophiama Timothi songbroi tang chidouhma wo chung nuh ou. Nung sasaoh no, akhe nini phrungmo no tikna khe naichong di. Ta thaoh di, boni tangmo bai nung sasaoh no pho, akhe nini kau khnanai rao no pho tuikhouh mai nai. Tini phrungmo wo buzaimo wo, tini bchiyarao no bchirimo, snammo, khathoiyarao no khathoirimo, abo le nini, aini chini joto ni daito, chini tangma ong ye tong mi. Khe mung broima le khupor kaham naisuhthermo le tma phi, mo no samchu ou. Khupor kaham naisuhthermo le mokto khemo sei. Mokto khemo hai sing khe tini mai thanngnai rao no thangmo lama wo tuisingmo, abo dei khe Isor no si ya rao no sirimo, luk bsong song chiskuh tang chibang nai hai sing khe nuh ou. Khupor kaham ni bini choungmo naisuhthermo le tini norok wo omor omor ni thang bandra mai ya khe ye thoi thanngma no, abo no thangmo lama kaham lama wo tuisingmo, abo se. Aro mi, tini khupor kaham le, khupor kaham sanma le, nini thing yo, aini thing chung joto se daito, yakmar thuh ye tong mi, abo ni samchu ou. Duari Isaiah, songkur 3 tang 12. Tma hing khe, nung no muiya jati bai ha le, bainai sei, abo jati rao le kmoih khauh se thanngnai se. Isor ni samung tang yamo krima suh khemo rao le. Abo tai smai tao pho rao pore thanng khe baptisma yagmo nangnai. Baptisma yagmo nangmo rao le kom koto ya. Abo dei khe jang duari se bung ni je pho no sa ou, Isor ni samung tang ya ha bai jati le kma thanngnai, kmoih khauh se thanngnai, are sa se. Aro mi chung pho, je maimo jora wo Isor ni samung tangnai nang mi, abo ni bo sasro kauthai ni thing chung srai srai khe chung si ha. Abo dei khe khupor kaham purthimbi ni dei pha re, ekhe chung mukmui ye choungnai ha sing khe, tini USA rao, Europe, ha juda juda rao khupor kaham no khatheh khe ye tini khupor kaham no sainai ha bai jati le chung ye thanng ou. Tini USA rao no specially khe chung si ou, chrai ching, bura mainai hathái para brouh je thing tongnai pho no chung si ba, America, USA hing khe. Isor, brao ni ha ni tuiphang tuiphang yakmar ktor ktor rom tongnai rao pho no pah hai Isor no khathoinai ongmo ni dei yo. Tini Isor brao ni sa ou, khupor kaham no brao khatheh khe ou, abo dei khe brao ni office wo de ha je thing yo pho, smai kau smai khamo, oath taking de ha, Isor no lasing ye brao samung tangmo ni ta de ou. Purthimbi ma no mpha ther khe nai ya pai ya, tini sal souhphai ri ye, ha ma nang ni slái tre brom nang kchu ther wo Isor tong ou. Abo dei khe bo British, England mo, abo rao pho no chung si ou. Khe bo chini sasro wo, ake bo Rome, Rome mo, Italy, ta sasro purthimbi ni Italy, abo rao pho no ano. Purthimbi ake wo le, brao rung hing ya sing khe kathaoh ye tongmo, tini yo le, mai hing nai, tola khe no. Being no souhmai ya, abo khe no kraikhlai thanng ou. Aro mi, abo le hakchal thai ha bo chini sam sam jora wo pho. Abo le khe mkoih khe bai chung souhmo jora wo, tini Skam Hindi, Naga Hindi, bo chini Tripura wo jati state ma tei tongnaima Hindi, uaingsa rao. Je Isor no kaham khe moinai, Isor ni samung tangnai, khupor kaham no khatheh khe ye toranai, abo jati, abo state, abo ha se kchu ong sai thanngmo chung si ou. Aro ba ye, tini chini Bru jati pho, khupor kaham no toranai jati, ong ha sing khe, kchu wo kasa mi ma chance tong ou, abo ni samchu ou. Aro ni tini yo, bo BBC Rising Day, BBC bahchamo uaisi chaima wo, kau chai mchumo le, tini je chung maimo nda rao wo, being dei khe rang lak lak, missionary rao no ri ye, pastor rao no ri ye, chini buslái ye chung missionary lamai nai, evangelist lamai nai, yakkhruh khomota, proi pho tong ou. Aro pho je maimo jora wo Isor ni samung no kraoh bai chai khe ye are ni being gla mchang droi mang ya mani khe Isor ni samung no tangnai na. Abo rung ha sing khe Isor kchu wo tuisanai, abo ni sa kchu cha ha Isor kau phai phai ni chung sa khnalaimo. Joto sa kau kta khe asirbad ri thou. Amen.